Nia ne salan tara caun lalong bakok ko ma. Nggitu kole be ende empo wan koe etan tua met pa'ang be le. Taen manik ko ende rinal awangis asen ia, nggitu kole taen bapa Lando agu mama Lando. Nggitu kole taen Flori agu Moni. Nggitu kole taen David ngase-ngase kae, unde keluarga besar Mangkeng. Ai dami lete Roma gunde agu empo wan koe etan tua met pa'ang be le itu. Kusur lutur ramar banggang. Sesek sapu selek kope beda para. Tuke baru ngasang de mamu kute le. Kut pande tegi ngasang pulu agu alo. Toe ne male wang le. Moni le mai. Lori le ce mai. Lonto laing lot se le te hoga. Hitun le hon ce. Mangan ngasang widang dia wancing garing le ende agu ema empo wan koe etan tua met pa'ang be le itu. Katu leme ngasang wua tuka. Sai rati bagara Flori agu Moni. Ho de lalong bakok lami kut kapu agu nakan ga. Kudu tein ngasang. Manjani te ngasang. Tegi dami one lalong bakok ko ma gunde agu empo wan koe etan tua met pa'ang be le. Puang mone manjani ko neka de kotok longor, neka tebi weki. Neka ramba agu neka retang. Puang ngasang manjani ko kali saung bembang ketang kereta, wake celer ketang kerwa. Puang langkas koe haeng ntala, uwa koe haeng wulang. Kut dong koet lor ia sendo koet lebo. Kut tegi uwa gula bok leso, bolek koe loke, baca koe tara, mbaun koe eta temek koe wa, jengok le wai, wikon le ulu. Tegi saung bembang koe kereta ya wake celer koe ngerwa. Kudut te tela neng galang peang, kete api ceke embus ke wete kumbus we wong lebo kala ko we raci pong kut paling pande baka lime nanggut ata mila paing ata basi. Kut gusur rumpu ramar manga. Por neka moras de taita, permita ke sa tekaru. Kut rebo ne ngone beo ga, jaham piantan. Manjani te ngasang. Ho de lalong bakok kapu agu nakan. Hitu de ca salan tong ngone lalong bakok ko ngajin ngase-ngase kae ema agu ende agu empo. Ngo ngajin kolen lalong bakok ko tain ngasang dema. Mukute ago. Lonto torok lo ceneki kole ngasang dema. Kut kapu agu nakan ngasang wua tuka saya ati. Flori agu ya Mon. Manjani te ngasang. Nai ca anggit tuka ca leleng kami. Tegin ngasang dema kole porong ngasang nai manjani kitu. Pong saung bembang koen kereta, wake celer koen kerwa. Pong kimpur koe ne kiwung ya ne kiwung tuak, cimang koe ne rimang rana. Kut tegi tela neng galang peang, kete api ceke embus koe wete kumbus koe we wang lebo kala ko wua raci pong. Kut paing koe lime pande ya waka koe lime nangi tata mila ya paing ata base kut kusur dumpu hamar manga. Kut rebo neng beo ga jahan tentan. Ho dea lalong bakok ngasang dema. Kapu agu naka tei ngasang, manjani tei ngasang. Hitu de ca rebeng one lalong bakok ko. Ca rebeng kole one lalong bakok ko ngajin ngasang. Weta. Kesa. Tegi dise kole. Ho keta lalong bakok ko kut kapu agu nakan. Ngasang wua tuka cai ati di waka di pargami agu da kesa. Manjani te ngasang. Tegi ngasang boe kole pong ngasang manjani titu saung bembang kereta, wake celer kole ngerwa. Pong dong koet lor ya sendo koet lebo. Pong tegi uwa gula ya bok koe leso. Langkas koe haeng ntala, uwa koe haeng wulang. Pong mbaun koe eta temek koe wa, jengok koe le wai wiko le ulu, saung bembang kereta wake celer wa. Kut tegi tela neng galang peang, kete api ceke embus koe wete kumbus we wang lebo kala ko wua raci pong kut pailing pande baka lime nanggut ata mila paing ata basi. Kut gusur dumpu hamar manga. Neka moras de taita. Permita kos kali ata kabe. Kut rebo neng one beo ga. Jaham pentan. Manjani te ngasang te boe. Ho de lalong bakok ko. Hitu de ca ngajin one lalong bakok ko. Ca ngajin kole tae pa'ang olo ngaung musi. Bangka sumba de nong le. Udah rucun si. Nai ca anggit tuka ca leleng kami. Ho kole lalong bakok. Kut kapu agu nakan. Kut geal ngasang benta peang nata, semela baria dia. Manjani te ngasang. Taen ngasang pa'ang olo ngaung musi kali per ngasang manjani gitu neka de kotok longor, neka tepi weki. Neka ramba agu neka retang. Per ngasang manjani gitu kali kimpur pe ne kiwung ya kiwung tuak, cimang neho rimang rana. Tegi uwa gula ya bok ko leso. Langkas koe haeng ntala, uwa koe haeng wulang. Kut tegi mbaun koe eta temek koe wa, jengok le wai, wikon le ulu, saung bembang kereta, wake celer wa. Tegi tela neng galang peang, kete api ceke embus wete kumbus we wang lebo kala ko wua raci pong kut paling pande baka lime nanggut ata mila paing ata base, kusur rumpu kamar manga. Neka mora de tinta permita koe ta kami. Kut rebo neng ne beo ga. Jaha tertana. Ho de lalong bakok te pangolo. Tei ngasang. Manjani tei ngasang. Ditu de ca ngajin one lalong bakok ko. O ca ngajin kole taen ngase-ngase kae. Ata cama ya. Bae te koe rumah ngone ya. Agu ngaji ko lami te. Pong mone lalong bakok ko tegi ngaji pong ngasang manjani gitu. Neka de kotok longor, neka ya ramba agu neka retang. Pong ngasang manjani kali kimpur ko ne kiwung ya kiwung tuak, cimang ko ne rimang rana. Langkas ko haeng ntala, uwa ko haeng wulang. Tegi saung bembang koe kereta, wake celer koe ngerwa. Kut tegi uwa gula bok leso, kut bolek koe loke, baca koe tara, kut mbaun eta temek wa, jengok le wai, wikon le ulu. Kut sombe ma koe ngger eta, wake celer ngger wa, kut tegi tela galang peang, kete api ceke, mbus wete, kumbus wewang, lobok lako, wara cipong, kut paling pande bakali menang kut tita mila paing ata wase. Kut kusur lumpu hamar mangan. Neka moras de ta ita. Permita koe santa teka. Kut rebo neng one beo ga. Jaham pentan. Ho de lalong bakok. Tei ngasang. Manjanik tei ngasang, tei ngasang, ngasang kae bate kermo. Itu de ca salang le lalong bako ko. O ca salang kole lalong bako ko tombo kamping mbaru bate kok bakar guna mane. Molang bate kok. Mbaru. Ho de lalong bakok dami. Ai hau ata ikut ribu ongko don bakar dewan ngasang manusia. Ai katu kat kali ngasang watu kat sai rati bakar agu limo ni ai di alori. Ata rona. Ho lalong bakok lami. Tombo kamping ten mo mbaru bate kae, molang bate toko. Tei de ngasang. Manjanik de ngasang. Ngong mbaru kali porong kau de ikut ribu ongko do kut bentang kau de bakar kau bakar. Porong ngasang manjani itu neka manga lelap dewa, neka bimbang ngasang bakar itu, kut duat gula gia we mane, neka cuma nuka, neka pala cala. Neka gabit te merik, neka doe ta te koe, neka one pondo po ngalang masang ngasang bakar dewan. Baru bentang kau dewan. Ke kau ikut ribu ongko do, tungga para olo, lugit kilo musi. Porong mbau neta temek wa, neka dia toko neka. Manjani te ngasang. Ko dia lalong bakok tombo kan de mbaru bate kae. Molang bate toko. O ca salang kole ne manuk ko. Cala manga sa nipi. Selama one ia ngende, selama gerak, one gerak ni ya. Nipi pekila na rampo kamuku cake kei. Ole, ngasang nipi da'at itu jojong ngong belentonis. Leso sale belang. Balbang ko leberon cos ngasang nipi da'at. Oh, dia lalong bakok lang. Kut kosor ngasang nipi da'at. Kapu nipi dia. Ca salang kole ngaji nole lalong bako ko. Latang te rawat selama ne ngende. Ata reme ngone beo bidan, bersakit. Ho tang lalong bakok lami. Kudu cebong gelon sia sumak ngasang uwa. Kut reme nganggo bersakit kali. Rone koes ngasang one gia apa. One manjani. Nggepeang ngasang beti. Kudu tegi uwa gula bok lesos ngasang te rawat, nggitu kole ngasang anak koe gami manjani. Tegi uwa gula bok leso, bolek loke baca tara, mbau neta temek wa, jengok lau wai, wikong le ulu. Kut tegi tela neng galang peang, kete api ceke, mbus wete, kumbus wewang, lobok lako, wara cipong, kut paling pande bakali menang kut tita mila paing ata wase, kut kusur lumpu hamar manga. Neka moras de ta ita, permita koes kelia teka. Kut rebo neng one beo ga. Jaham pentan. Ho de lalong bakok kut cebong ngasang ata rapa. Asa ge itu, cala manga hemong? Toe ma hemong te. Yo, Ite Mori ata bate jari agu dedek. Mori, salang lo tetap kami one gulang. Ai ami lete ho, husir lutur hamar mangan ngasan de manuk te kut palea. Pulu agu alo. Toe nema toe enta bisa amang iseke sale mai, ai lete ho. Dade ne ngasang fote kami ase. Mangan kole ngasang katu Lite Mori bate jari dedek kuat tuka sai ati di Flori agu Jimoni ka. Ataron aku e. Ho de lami lalong bakok tombo kamping Ite kut kapu agu nakan. Kut tein de ngasang. Manjanik de ngasang, Mori. Tegi dami porong ngasang manjanik ko. Saung bembang koe ngger eta, wake celer koe ngger wa. Neka de kotok longor, neka tebi beki, neka ramba agu, neka retang. Porong ngasang manjani ko kimpur ko neho kiwung kali, kiwung tuak, cimang neho rimang rana. Kut tegi uwa gula bok leso, bolek koe loke, baca koe tara, tegi mbau neta temek wa, jengok lau wai, wikong le ulu. Kut saung bembang koe ngger eta gia, wake celer ngger wa. Kut tegi tela neng galang peang, kete api ceke, mbus wete, kumbus wewang, lobok lako, wara cipong, kut paling pande bakali menang kut tita mila paing ata wase. Kut kusur lumpu hamar manga. Neka moras de ta ita. Permita koes keliat teka be. Kut rebo neng one beo ga. Jaham pentan. Ho de lalong bakok mo. Kut tei manjanik de ngasang. Hitu de tegi. Hitu se kesah. Senget Lite Mori. Nggitu le sema sende. Nggitu kembang bate kae, molang bate mana kalian tunggu ka. Amin. Bonus. Bonus. Karet, tangkul. Karet, karet, karet.